ହେ ଦୋସ୍ତ, ଆଜି ମୋର୍ ଭ୍ଲଗ୍ର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଡେ। ଆଜି ମୁଇଁ ଅଛେ ଉତ୍କେଲା ଛକ୍ରେ, ଏୟାରପୋର୍ଟ ଛକ୍। ଇଟା ରୋଡ୍, ଆଉ ଇଆଡ଼େ କେସିଙ୍ଗା ରୁଟ୍, ଆଉ ତାର୍ ଯେନ୍ ଡାଇରେକ୍ସନ୍ରେ ଯାଉଛେ, ହେଟା ଭବାନୀପାଟଣା। ଇଟା ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଛକ୍ ଏ, ଉତ୍କେଲା ଏୟାରପୋର୍ଟ ସାମ୍ନାର ଛକ୍। ଆଉ ପୁରା ସକାଲ ଯେ ଖାଲି ଖାଲି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଏବେ ମୋର୍ ମେଲ୍ ଗାଡ଼ିଟା ପଳେଇ ଆସ୍ଲା। ମେଲ୍ ଗାଡ଼ିରେ ନୂଆପଡ଼ା ଆଉ କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟକେ ମେଲ୍, ଆମର୍ ଡାକ୍ର ଯେତେ ପାର୍ସଲ୍ ଆର୍ଟିକଲ୍ ଆସୁଛେ ସେ ସବୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ସାଇନ୍ କରି କରି ରିସିଭ୍ କଲି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ମୋର୍ ପାର୍ସଲ୍ଟା ଯେନ୍ଟା ଉତ୍କେଲାକେ ଆସିଛେ, ସେଟା ମୁଇଁ ରିସିଭ୍ କରି କରି ଆମର୍ ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସ୍କେ ନେବି। ମୁଇଁ ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସ୍କେ ପହଞ୍ଚି ଗଲି, ସାମାନଟା ଭିତରେ ରଖିଦେଲି। ରଖି ସାରିଲା ପରେ କାଣା ହେଇଛେ ନା, କବାଟଟା ବନ୍ଦ କରିଦଉଛେ। କାଁ ଯେ ନା ସକାଳେ ଅଫିସ୍ ତ ନାଇଁ ଖୋଲେ ନା, ତ ମୁଇଁ ମୋର୍ ବ୍ୟାକ୍ ଅଫିସ୍ କାମ କରିବି। ବ୍ୟାକ୍ ଅଫିସ୍ କାମ କରିବି, ଏଇଟା ମୋର୍ ଚାବି ରହିଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର୍ କାଉଣ୍ଟରଟା, ଯେନେ କି ସାର୍ଙ୍କର ଚେମ୍ବର ଏଇଟା। କିନ୍ତୁ ଆର୍ଟିକଲ୍ କାମ ସବୁ ମୁଇଁ ସରାଇ ଦେଇଥିସି, ତ ତାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପାୱାର ସୁଇଚ୍ ମାନେ ସବୁ ଅନ୍ କରିଦଉଛେ। ସିଷ୍ଟମ୍ ଅନ୍ ହେଲା ପରେ ମୁଇଁ ସିଷ୍ଟମ୍ରେ ସବୁ ଦେଖେଇଦେବି। ଏଇଟା କିଛି ଡକୁମେଣ୍ଟସ୍ ମାନେ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ହେଇ ପଡ଼ି ଯାଇଥିଲା, ତାକେ ମୁଇଁ ସାଇଜ୍ କରୁଛେ। କାଏଁ ଯେ ନା ଫ୍ରି ସ୍ପେସ୍ ହେଲେ ବୋଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନୁହେଁ ଅଫିସ୍ ପତର୍ ଲାଗି। ଆଉ ସବୁ ଟିକେ ସାଇଜ୍ କରି ରଖିଦେଉଛେ। ରଖିଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଦେଖମା। ଲାଇଟ୍ଟା ଅନ୍ କରିଦେଲି ସେକେଣ୍ଡ କ୍ୱାର୍ଟରର। ଆଉ ଏ ଟେବୁଲ୍ଟାରେ ଆମର୍ GDS ଭାଇମାନେ ବି ବସନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଚକୁ ଖୋଜବାର୍ ଲାଗି ଆସିଛେ, ଚକୁଟା ଇନ ରହିଯାଇଛେ। ଇନ ରହିଲା, ଚକୁ ପାଇଗଲି। ତାପରେ ମୁଇଁ ବେଗ୍ ମାନେ କାଢ଼ଲି, ବେଗ୍ କାଢ଼ଲି। ଆଉ ବେଗ୍ରେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଇଟା ପାର୍ସଲ୍ ବେଗ୍ ଥିଲା। ପାର୍ସଲ୍ ବେଗ୍ ଥିଲା ଯେ ଇନ ଇଗ୍ନୋର ବହି କିଛି ଆସିଛେ ଆଉ ଅଦର କିଛି ଆସିଛେ। ଏଇଟା ବଡ଼ ପାର୍ସଲ୍ ମାନେ ଆସିଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ଏୟାରଟେଲ୍ ପେମେଣ୍ଟ ବ୍ୟାଙ୍କର କିଟ୍ ମାନେ ଆସିଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଲେବେଲ୍ କୁହାଯାଏସି। ଆଉ ଗୋଟେ ବେଗ୍ ଖୋଲିଲା ପରେ ସେନ ତିନି ଚାରିଟା ମାନେ ବେଗ୍ ଅଛେ। ତିନି ଚାରିଟା ବେଗ୍କେ ଖୋଲିଲି, ଏଟା ମେଲ୍ ଲିଷ୍ଟ ଏ ଆଉ ବାକିଟା ସବୁ ଆର୍ଟିକଲ୍ସ ମାନେ ଥିଲା। ଆଉ ହେ ଲାଲଟା ଯେନ୍ଟା ଦେଖୁଥିଲେ, ହେଟା ହଉଛେ ROR ବା ଜମି ପଟ୍ଟା ଆସିଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ହଉଛେ ଲେଟର୍ ମେଲ୍। ୟାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ସିଷ୍ଟମ୍ରେ ତାକେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରବାର୍ ପଡ଼ବା, ତ ତାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ପାସୱାର୍ଡ଼ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରୁଛେଁ। ପାସୱାର୍ଡ଼ ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲା ପରେ ସିଷ୍ଟମ୍ଟା ଅନ୍ ହେଇଗଲା। ଅନ୍ ହେଇଗଲା ପରେ କାଣା କରାହେବା ନା, ଆମର୍ ସିଙ୍କ୍ କହେସନ୍, ସିଙ୍କ୍ଟା ଅନ୍ କରାହଉଛେ। ସିଙ୍କ୍ ଅନ୍ କରିଦେଲା ପରେ ଆମର୍ ଡାଟା ଗୁଡ଼ା ସବୁ ରନିଂ ଚାଲ୍ବା। ଆଉ ସିଷ୍ଟମ୍କେ ଟିକେ ରିଫ୍ରେଶ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କିବୋର୍ଡ଼ର କି ଗୋଟେ ପ୍ରେସ୍ କରୁଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ରିଫ୍ରେଶ୍ଟା ଇଜିଲି ହେସି। ରିଫ୍ରେଶ୍ ହେଇସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ସାପ୍ ସଫ୍ଟୱେର୍କେ ଅନ୍ କରୁଛେ। ସାପ୍ ସଫ୍ଟୱେର୍ଟା ଅନ୍ ହେଲା ପରେ ଆମେ ଆଗ୍କେ ପ୍ରୋସେସ୍ କରିପାର୍ମା। ଆଉ ଇନ ସାର୍ଙ୍କର ୟୁଜର୍ ID ପାସୱାର୍ଡ଼ ମାଗୁଛେ, ଯେନ୍ଟାକି ମତେ ସାର୍ ମାନେ କହିଦେଇଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ୟୁଜର୍ ID ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିଦେଲି ଆଉ ପାସୱାର୍ଡ଼ ବି ଏଣ୍ଟ୍ରି କରିଦଉଛେ। ଏଣ୍ଟ୍ରି ହେଇଗଲା ପରେ ଆମର ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ଟା ଖୁଲ୍ବା। ୱିଣ୍ଡୋଜ୍ ଖୁଲ୍ଲା ପରେ, ଖୁଲିଗଲା। ୟାର୍ ପରେ ଆମେ ଡେ ବିଗିନ୍ କରବାର୍ ପଡ଼୍ସି। ଡେ ବିଗିନ୍ଟା କଲେ ହିଁ ଆମର୍ ଆଜିର କାମ୍ ମାନେ ସବୁ କରିପାର୍ମା, ନାଇଁ ତ କାମ୍ ହିଁ ନାଇଁ ଦିଶେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା କରବାର୍ ହିଁ ପଡ଼୍ବା। ପ୍ରୋସିଜର୍ କିଛି ଅଛେ, ଷ୍ଟେପ୍ ବାଇ ଷ୍ଟେପ୍ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଇନ ଆମେ କିଛି ଏଣ୍ଟ୍ରି କରବାର୍ ପଡ଼୍ସି ବିଗିନିଂ ପଏଣ୍ଟରେ। ତାର୍ ପରେ ଏଇଟା କ୍ଲୋଜ୍ ହେଇଯିବା। ଆଉ ମେଲ୍ କାମ୍ ଏଇଟା ସବୁ ଫେଚ୍ ହେବା ଯେ କେତେଟା ଆଜି ବେଗ୍ ଆସିଛେ ଆମର ଉତ୍କେଲାକେ, ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସ୍କେ, ସବ୍ ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସ୍। ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଚାରିଟା ଅଛେ। ତ ସବୁ ଇ ଲେବେଲ୍ ମାନକେ ସ୍କାନ୍ କରବାର୍ ପଡ଼ବା। ସ୍କାନ୍ କଲା ପରେ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ଼୍ରୁ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ଼୍କେ ପଳେଇ ଆସ୍ବା, ଯେନ୍ଟା ସ୍କାନ୍ ହେଇ ସାରିଲା ପରଟା। ଏନ୍ତା ଦେଖୁଥିବେ, ତିନ୍ ଚାରିଟା ଲେବେଲ୍ ଅଛେ। ଇ ଲାଇଟ୍ଟା ଲେଜର୍ ଲାଇଟ୍, ଯେନ୍ଟାକି ଫିକ୍ସ ରହିସି, କିନ୍ତୁ ଦେଖୁନ୍ କ୍ୟାମେରାରେ ପୁରା କେନ୍ତା ହଲୁଛେ। ୟାର୍ ପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍କାନ୍ କରାହେଲା। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁଥିବେ ପାର୍ସଲ୍ର ଲେବେଲ୍ଟା, ତାକେ ସ୍କାନ୍ କରାହଉଛେ। ଇଟା ଇଜିଲି ସ୍କାନ୍ ହେଇଗଲା।